At junan xu', at junan xu', majaw ch'iy twetz txat, majaw ch'iy twetz txat, ma txajpon q'anjb'el. Te' ulpo'. Kulto na'laj ntel xwik'is. Entonces ahí se va todo el tal kjo'kol jan, ulpo'. Entonces k'wel ta jun tu'n xwik'is. Ahora antes lun tu'n ti' xwik'is ti' jan. Entonces k'el jetet. Entonces aj ntel xwik'is jan, entonces jan, joy. Entonces majx lun jan, jetet ke wak. Ax ntok ke wak. Ich kan tok ke wak. Pues an awet te tnejel, qo jyol qsemiy. Qo ixil qsemiy, tu'n tjaw sk'et alkye. Tze'nku lu at xjawl ja n-ok kjo'n, tuj xjawl enero, tuj tq'ij Esquipulas, nb'aj ku'x mukun, nb'aj ku'x mukun tuk'a chenq'. Y después, ajtzun tjaw tzjan, tpon tuj tiempo, kjawl jtx'etl. Kjawl jtx'etl, ex nya' jo'el noq modo, at noq nej nojon xwik'is. Y después qtx'ol, pero si ik tmodal, qo jtx'ol, ajtzun qb'aj tx'on tzjan, k'wel b'inchet. K'wel tx'et, kjaw yob'et, kjaw sk'et semiy, alkye semiy ex alkye te tway, kjawil yob'et twi' q'aq' o twitz ja, ex at jni' ttxa'n, kjawx twi'j, kjawx twi' tabank, atzun weji'y, nten wu'n. Ajtzun qxi'tz jyol ij, o sea, kun la tz'oks jun te k'wal, o sea, la txi' jun te k'wal jyol te ij, tiene que tij xjal, nya'tzun ti'qu'naltz, porque como nya' parej nxa'y, casi noq toj tnik'aj jal n-etz q'i'y te ij, porque lu'tza, tu'n tla tel qi'n tzjan te qixi'n tzma, txix kye qu'n tzma ti' txo'p jal, hasta tjapun b'aj, atz la te nxi' xkyetz te tnejel, casi tu'ntzla nim jo kwach. N-etz casi aj tjawel twi', aj tch'iy casi nim kwach n-etz txol kjo'n. Como tu'n casi parej te jan, ko parej, casi parej nxiqin, casi noq la qatb'an lajal aj txi qka'y, nel ko yixet, pues. En cambio te ojtxetz casi min noq netz sk'et. Qa at como n-ew, at tal twitz ixi'ntz, casi tal patz'. Entonces, ante mi txi'tz. Tzuntzun ko b'inchet sqa', porque ilx ti'j k'wel b'inchet te sqa', aj tz'ok b'aj kjo'n último día. Tu'n a ves kjawx te chenq' tze'nku tzun tla ew. K'wel xb'aj kjo'n tze'n jan, ko b'inchal tzun sqa'. K'wel che'yet tichit, tu'n txi q'o'yet, porque k'okel tq'o'n ti' xk'ub', k'okel tq'o'n je kye txuk, chitza. Tuk'ix ixi'n sqa', tuk'ix. Mes qa tajtza jan, kye tk'wa' tmoso, k'wel che'yet te ixi'n twi' ka', es k'welx toj xar, es kxe'l tk'wa' tmoso. O noq qaj xi, qo k'wan ch'aq k'wa', chab'uch ch'in, q'unlaj tza. Casi ti'j fech nqo'xet, jtojtzin tz'ok te tkoja. Okel jwe el 15 o el 20. Casi noq ti'j fech nqo'x lpey. En cambio te ojtxe, como mikx taq tetz, te ojtxe. Jtojtzin tz'ok te tkoja, aj tzaqan. Bueno, ay na'x pun tok nka'yin we' tze'n ta yayil. Muntza qa ma kyij, o ch'ix tyek'in, o ver, casi, entonces ikytzin tetz, casi la txi' juntl xjal tza, la txi' juntl xjal tza awal, casi ya kyim ta yay, o tzmaxix yay ma yek'. Yajtzan aj tjaw ex at jun kub'intz. Aj tjaw xix jtz'et wen, awo tzintz tajaw. Nya' jun el noq modo, tze'nku qe at kun ntzaj jun twi' wakx, mo tqan wakx, mo jun eky'. Qa ma tz'estin jun eky', lu te jal tz'el ja nk'umpen, nak'aj k'umpen tal twi', tzojlo ch'in tal ch'ome'y tok jal tzalu'n. Entonces ya ante junjun ma tz'el eky' ti'j. Qatzun qa ma chi wen xjal wen, entonces lu qupach chi el. Pon qex chojel ila', ila' txk'aq chojel. Ayetzin, ayetzin qlo. Tamal te njaxi kyja. Aj tel chaq tnejel chaq kjo'n, toj xjawil may, es n-el te chaq jun qtamal tzk'welx. Como an qchwinqil jantza, porque noqtla nti' ixi'n, itz' qopetlatz, minatla. Entonces tu'ntzan n-ok jun tij toklen. Qu'n tu'ntzan noq tu'n an ma b'aj tetz ja, casi jotxtz ma jaw tnimsan tib' jan, porque ante ojtxetz, qa b'aqel jun twitz ixi'n, kjawil sk'et te, kjawil q'i'yt. Te qwa, kyaja color, jun colortz, sqal, qo chi te ti'j tzjan. Ex juntl tzja, q'an twitz, qo chi te ti'j tzjan. Ex ma tzaj tzja, apetzin xpenatz. Ex atx juntl color qixi'n tzja, xkyaqal yixi'n. Ba, entonces atzin tzja. Entonces, tu'ntzun tzjo jan, tu'n ajtzun tb'inchaj te ceremonia tzjan, ante nkub' b'inchit tzjo jan, casi k'wel te tnejel wen, ok k'wel te kyaq. Apetzin tzja tze'n xi nq'ma'ntz, kandel kyaq. Pero ahora representa tzjan, tepetzin xkyaqal yixi'n. Bueno, antza k'wel te toja lado el ja njatz q'ij. Bueno, ante xpen tzjan, o sea, q'aq kandel tzjan, antza k'wel te toja ja nku'x q'ij, o ja n-ex q'ij. Entonces, ante q'an tzjan, ante q'an tzjan, antz kxe'l te kub'l, toj kub'l. Jo apetzin tzjo tze'n xi nq'ma'n, q'an yixi'n. Ahora sqal, kyjatzun kxe'l tetz jawl.